Bele tl 1946 ova la Organisazion Mundiela dla Sanità definì la terminologia nglëisa wellness coche bënsté, ma dantaldut coche assënza de malatia. Cun i ani se à chësta parola svilupà te n'idea plu sota, che dëssa miuré y stravardé nosta cualità de vita. Amy Goller Keller ie stata una dla pionieres dl turism de Gherdëina n cont dl se dé ju cun i zëntri de bënsté. Canche l'ova fat si furmazion a Milan y plu tert, tl 1984, l ejam da moastra, fovela la prima te chësc ciamp tl Tirol dl Sud. Ntlëuta fova l wellness assënza de malatia, che te ies nia amalà, che te n stes bën. Ma śën l wellness, chël ie udù come l wellness mentale, psichico, spirituale, psicologich ënghe, l wellness ambientel y soziel. L wellness tl lëur, co te n stes, tan bën te n stes tu tl post de lëur, tan bën te n stes tla familia, l vën udù te na maniera ntiera, dijon, no? Al didancuei ie Amy na cunsulënta de zëntri de bënsté prijeda a livel nternaziunel. Si savëi y si cumpetënza adrovela per cunsië hotiei che uel miuré si strutures. Ma l'oma de familia y ava sotrissea coche bënsté ie dantaldut nce l mantenì n stil de vita san do che n à fat la feries te n zënter wellness. Danter chësc toca nce l zidlé l aspet soziel y familier. Chisc cuntac ne dassëssun mei lascé pierder. Chël ie ganz wichtig per na vita, per vester cuntënc, iel ganz wichtig che n à autra persones. Nëus son esseri sociali, ne son nia eremiti. Perchël iel ganz wichtig che n à chi cuntac, y l ie ënghe wichtig, dra mpurtant che n se chir ora cun chi che n uel passé l tëmp, no? L tëmp, savon che l se n va, no? Y che l passa. Per duc, chël ie ënghe na giustizia, l tëmp ie l medemo per duc. Per ti tenì la punia ala malaties cardiologiches che vën a lum do i 60 ani, iel de gran mpurtanza fé muvimënt. Ti dé al corp l seniel che n ie inant atives. Nëus on la fertuna d'avëi de boniscimi spedei te nosc raion, n sistem saniter che lëura a puntin. Ma n possa zënzauter junté che i albierch à ncueicundì dlongia la funzion de fé paussé y de fé maië bon nce la funzion dla prevenzion. Te spedel ves tu canche t'es zeche, canche t'es bele na pitla malatia o n gran disturbo. Tla spa ves tu come prevenzion, y iust sce tu ies bon de fé n stress management o nscila, pona ne ruves tu nia ala malatia, chël ie pu l trucco, dijon, no? Cioè l ie de viver a na maniera che te ruves nia ala malatia. I dutores, un dij piles y l auter chësc, un bio, un nia bio, ma che jì ie san, chël dij duc. Muvimënt ie san. Anda Tresl da Pinëi, chëla dijova che l dutor ti à dit: o medejines o jì. Po iel bën ënghe, n ie pa nia for gonz, rie, gonz, toca a jì. N à pa nia for ueia, n muessa bën datrai n pue' sfurzé. Ma po canche n ie jic, po ne m'à mei muià che n ie jic. Che me lecorde l dutor, chël dijova: Sce n va mé sada y dumënia, iló jì sciche mac, lunesc vëni da mé che i à dlonch mel ala giames. Perchël l drët foss for jì, no mé sada y dumënia iló drameit. Ferruccio Pasoli à na vita ala longia fat sport a livel agonistich. Campion dla Talia de hockey iel stat y al palé al jugà nchin a 50 ani. Canche l à lascià de fé juesc de scuadra al sentì che dlongia l lëur te berstot ovel debujën de fé inant atività motoria. Dant un o l auter, iló fovel for da trainé o chësta partida, iló fovel for zeche da, ma po canche é lascià chël, po ei scumencià cun chëla zerta clique, chëla dl Varlong, y po l on scumencià a jì, y iló fajans bën scialdi longes, no? Fajans bën scialdi longes, sciche jì a Maran, da tlo ora y ju a Tluses y su dai Toten y ju a Sarentin y su y ora nchin a Maran. Son jic n trëi iedesc. N rejona suvënz de na vita cuntënta. Ma coche Amy lecorda gën, ie la vita ala fin di conc fata de singuli dis. Perchël iel de mpurtanza valorisé uni di che nes vën scincà. Mantenian na cërta rutina y dantaldut zapan ite tl di cun l drë pe. Co scumëncen pa n bon di, no? N bon di scumëncen cun n bon pensier da duman. Y iló iel n pue n truco, se descedé n pue dant, ajache uniun de nëus sà ce desfrënzia che l ie, sce ie leve massa tert, po scumënci ie bele l di che muesse for sauté, no? Y l'mpurtanza de pensé n pue co uei pa, cie uei pa fé chësc di, de se fé n pue si rito, levé bel cun calma, fé n pue de stretching, fé n bel pensier, cialé da viere ora, la natura, nëus che pudon, no? Gusté cun calma, gusté l drët, maië chël che se fej bon per avëi forza po. Y chël ie einfach, coche n scumëncia l di, ënghe cie che pënsi pa ie pernanche me descëidi, chël ie einfach drët, drët wichtig. Ami tën al didancuei nce referac a l'università per dé inant si savëi. Y for inò vala de viac per dé si cuntribut a strutures che ulëssa ti dé ala persones ntan i dis de feries bënsté, ma nce speranza, acioche canche les ie inò a cësa posseles mantenì inant cër pitli rituai che juda a avëi na vita plëina y serëina. Ma ntant va nce l svilup tecnologich di hotiei inant y tl daunì nes aspietel tlo inuvazions da marueia. Tl daunì saral mo plu data wellness. L sarà dut monitorato, l sarà dut su base scientifica ënghe. L darà ënghe, l dà bele śën, spiedli che canche tu leves da duman, l spiedl liej ti mimica y ti postura y te dij cie che t'es da tré sëura, cie che t'es da fé per te n sté bën ncuei. Te mesura ënghe, dijon, la pressione, dijon ënghe l'aures che n à, no? L vën n pue dut muserà. Te n mond che valutea y muserea dut, vëniel nscila da se damandé bel spontan sce n possa nce museré a na maniera analitica la cuntentëza. La cuntentëza possen museré, l dà na scienza happiness. L dà chësta scienza happiness, no? Che studia propi cie che fej la jënt cuntënta. Y da chël studio iel unì ora che rì n pue canche n se anconta, sorridere, se la rì n pue, no? Chël tol ganz puech tëmp y porta truep ponc de cuntentëza. Tlo museron da 0 a 10 l tëmp che te adroves. Dijon jì a Urlaub, chël iló adroves tëmp. Y t'ies magari bën cuntënt, ma te adroves truep tëmp. Y vester da ulëi bon cun zachei adroves puech tëmp y te dà ganz n gran grado de cuntentëza, no? Po jì a pe te n parch, tlo dal ënghe, y ganz aut ie ënghe canche n spilnea cun n pitl giat o cun n pitl cian, canche n spilnea cun n cucciolo, cun n pitl tier, no? Chël ie ënghe zeche che dà ganz cuntentëza. Y l mascimo dla cuntentëza ie l volontariato. Chël dà la cuntentëza mascima, adrova ënghe tëmp, ma l dà l mascimo dla cuntentëza. Y ganz aut ie ënghe chël de scrì uni di l diare. Scrì uni di ite te n diare nes dà cunsapevulëza, ma dantaldut iel n balsam per l'ana. L nes fej sentì gra per la pitla cosses che vivon ntan l di, nes judan a ti cialé ala vita n generel cun recunescënza. Ma l scrì juda nce a mantenì n forma nosc cë. Dantaldut te n tëmp ulache la medejina moderna slongia i ani de vita, ma ulache la malaties menteles, sciche la demënza o l Alzheimer, nes manacea zënza che se ntendon. Franzl da Costa ie cun belau 90 ani n ejëmpl positif de coche n possa mo vester scialdi atifs a livel mentel. Una de si pascions ie chëla de ciancé y scrì ora al computer vedla documentazions storiches tëutes ora dai archifs. I smatsas, dijon nscila, no? Ajache iló stimenela pa suvënz nia propi, no? Po lieji tres y po vala da cumedé ora, donca la prima, la segonda, la terza, ngali l'abines ora tu for plu, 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 ngali scumënces tu ënghe a capì cie che l uel dì, no? A capì, no? Ajache sce n liej mé nsci tres y mantën pa, po cie me dëssi pa ie plu scumencé. Plu de cinch rujenedes iel laite te si repertoire. Y dantaldut iel restà inant ntan i ani n spirt liede y critich, for nteressà a scuvrì aspec nueves dla storia culturela de nosc antenac, ma nce dla storia dl mond n generel. Te uni ciamp, monce te chël dla gastronomia y dl ciarcë cëifs mo nia cunesciui, iel na persona culturalmënter curiëusa. Per ejëmpl, canche fan jic sun l viagio de nozze, pona via a Nizza, bon, bon, pona jan sa Maiezze, pona fova na telista, pona fova tlo valgun grupo de uemes, n trëi, cater, y nscila pona ovan messù mustré, da sté ló sun la mustré. Y n pedin, da sul prim, ie me fove l terzo, nia da gën ie a camp, da gën. Ie me fove for de no, ma prinzipa de no. Pona àl dit a mi: "Do you speak English?" Ah, ja, aber jiti pu bën n Ohren. Ie é giapà cinch jobs, me fé cinch sortes de salates. La salsa giapà na fregheda. Ie é pa bën giapà doi trëi freghedes, ma bën ciurta ënghe per chël, ma ie son un, sa bel a viver daviërt. Dejëines y dejëines d'articuli à Franz, nepot de Franz Moroder de Janmatie, ambolt storich d'Urtijëi, scrit per calëndri y zaites. Ël ie l ejëmpl vivënt de coche nce l bon umor juda a se mantenì sann y nton. For dagarat àl una da rì, n anedot taulëibon sun nosc antenac. Stories crisses y abinedes, che n possa pona tan che uni ann liejer tl Calënder de Gherdëina. Mi nteress ie scumencià do che son jit n pension, no? Ja che dant, scì, plu for, y po fovi pra trupa lies, pra la mujiga stat sotpresidënt, y po pra l Schachclub ënghe, y a fé chëla cërta robes, o chi scritoc, per mëter l cë a pensé, no? Also cun mi età, che n autri n'iel bëndebò, bëndebò de plu che sta miec, ma immerhin a se dì, y chël juda che n sta sann, chël dij Struef, sann, nce Toni Sotriffer, no, chël ie n ann plu, chël n à 88, a buc sta n miec, nun de plu. Y chël juda che n sta sann. N vëij nscila che, nfat coche n mantën la mens sana tl corpore sano, coche dijova i antics Romans, l muessa plajëi y nia vester n pëis. Nscila auza Ferruccio for inò ora la fazion positiva che l jì a pe y dantaldut l bosch ti dà nce dal pont de ududa psicologich. Ah, l bosch, chël me sa, chël me sa ganz potent l bosch. Na pert iel sa bel ganz insom di crëps, beliscimo ënghe chël. Ma tl bosch, n ciuch, na ravisa, n mustl, n pitl piciuel, n trëi granëtes. Chël me sa a mi genau tan bel che sun som Saslonch, ënghe sce son mei stat sun Saslonch. Ma genau tan bel. L pitl tl bosch, y pona l cul de n rehl che mucia, y pona jì a fonc, che ie n auter capitul, no? L'epigenetica, la scienza che studieia nosta genetica, minova mo ti prim ani di studi che la genetica fej ora l 80% de nosta aspetativa de vita. Aldidancuei dij i studi che la fej ora mé l 17%, che uel dì che uniun de nëus ie n pratica patron de si destin. N auter aspet mpurtant per na bona cualità de vita ie zënzauter chël de durmì tan che n s'adrova y de durmì saurì. Y nia per ultimo nce l se njenië ca a puntin al jì a durmì. L manual de istruzion per na vita fata de bënsté psicofisich ie perdrët drët scëmpl. Y si cunceres possen abiné zënza messëi jì lonc: tla cosses essenzieles da uni di. Dassëssa da sëira, n doi ëura dan jì a durmì, nia plu ti cialé al computer, l fossa drët liejer zeche, l fossa drët se calmé ju, cunté zeche de blot, oder cun ce pensieres passi pa la sëira, no? Y pona fossel ënghe drët, bele cun la lums, nëus on de bona lums, duc san, cun nosta tecnica, da sëira n pue' mené zeruch la lum, che l corp sà bele: śën val a paussé tosc, no? Canche ruve da mont ju, scì po me cunforti, sce mé a culi, me ncunforte ruvé a cësa. La ve ju bel, bel bon ciaut, tré sëura l pigiama, cëina, fé na bona cëina, po cuntënt, y pu mia n gran, gran de plu pon nia s'aspité.